Кольӧм вежонӧ Коми примитіс Арктикаса дельфийскӧй ворсӧмъяс. Медся тӧдчана лоӧмторъяс йылысь Анастасия Михайлова. Колян вежоныс муніс Арктикаса дельфийскӧй ворсӧмъяс пас улын. Некымын лун чӧж творческӧй зільӧмъяс, выль тӧдсаяс, яръюгыд серпасъяс. Самоотдача, мастерство, вклад ваших наставников принесли наивысшие оценки. Так держать. Друзья, дни пребывания в нашей республике, конечно же, мы хотели, чтобы вам запомнились. Запомнились яркими, добрыми, светлыми. И я думаю, что это так и произошло. Мы постарались сделать все для того, чтобы республика зажгла в ваших сердцах любовь и осталась в вашей памяти надолго. Арктика на самом деле, несмотря на то, что она такая грозная и холодная, на самом деле она очень любит ярких, талантливых, горячих людей. И всегда ждет, чтобы вы вернулись вновь. Историяын тайӧ медводдзаысь конкурс мунӧ кыкысь ӧти регионын. И миян «Войвыв му» бара петкӧдліс асьсӧ бур боксянь. Примитіс гӧсьтъясӧс, а том енбиа йӧз бара вермисны шензьӧдны. Восьтісны мероприятие гажа, яръюгыда. Вӧлі петкӧдлӧма коми войтырлӧн аслыссикас лун йылысь шылада-йӧктан спектакль. Нёль стихия: би, ва, сынӧд, му, а шӧрас — морт, творец, коді веныс Ен коласӧ. Сквозь толщу времени стремился за предыдущим новый век. И на планете появился венец творенья — человек. Ордйысисны кык лун. Конкурсъяс мунісны 10 нимтасын, 11 площадка вылын. Шыладъяс, йӧктӧмъяс, фотография, кулинария. Участникъяс Россияса 34 регионысь, на лыдын и страналӧн выль регионъясысь, а сідзжӧ Беларусь, Кыргызстан да Казахстанысь. Мне все понравилось. Ставыс кажитчис зэв бур, кӧдзыд, пемыд. Ме казялі тӧв, тайӧ зэв мича. Кывкутӧм, майшасьӧм, радлӧм. 608 конкурсант, налӧн педагогъяс, 40 морта жюри пырӧдчисны творчество пӧвстӧ. Очень дружелюбная атмосфера. Зэв ёртасяна ворсӧмъяс, зэв лӧсьыд вӧлі выступайтны, меным зэв кокни. Кыдзи и колян во, гӧсьтъяс пасйисны форум кежлӧ бур дасьтысьӧм. В плане организации это высший уровень, профессионализм. Котыртӧма зэв бура. Новосибирскысь лэбзьӧмсянь концертӧдз миян бӧрся дугдывтӧг тӧждысисны кураторъяс, спикеръяс. Зэв кокни вӧлі ставсӧ миянлы вӧчны, овны да петкӧдчыны. Очень высокий отзыв и Зэв вылӧ донъялім став площадкасӧ. Том йӧзлы окота ордйысьны татшӧм форматын. Кутам лача, ворсӧмъяс лоасны традиционнӧйӧн. Дельфийскӧй ворсӧмъяс творческӧй том йӧзлы отсалан ног. Та йылысь сёрнитісны конференцияса участникъяс. Уровень дельфийских игр — это всегда уровень очень высокий, запредельно высокий. И участники — это, ну, такой, знаете, уже шаг к миру. И поэтому, конечно, нашим ребятам самое главное, вот почему мы очень просили Владимира Николаевича все-таки вторые дельфийские игры арктические провести в республике, потому что это даёт нам возможность свою квоту увеличить намного. Мы выезжаем, мы можем вывезти, ну, допустим, 25 человек, да, команду, а здесь мы можем себе позволить 200 человек. Ну, то есть, представляете, какая возможность для ребят, для наших, вот, что называется, выйти на настоящий уровень, на настоящее соревнование. Котыртысьяс вӧзйисны нӧшта ӧти нырвизь: Арктика регионса вужвойтырлысь кывъяс видзӧм. Сёрнитісны регионъяслӧн ӧтувъя удж йылысь. Ворсӧмъяс вылӧ, а сідзжӧ и республика да Арктика вылӧ, видзӧдісны зэв сюся. Кык воӧн Комиын лӧсьӧдісны вӧвлытӧм на проект, мукӧд регионъяслы пример. Мы сегодня готовы, и страны, и вот Странаын тайӧ вель ыджыд мероприятие, и медся нимкодь, мый тайӧ Россиялӧн удж. Ӧтвыв уджалам 115 странакӧд. Мы пришли побеждать, Светить, но не сгорать, а дельфийский огонь поскорей зажигать. Нашей дружбой растопим арктический снег. Нашей верой в победу, талант и успех. Татшӧмӧн вӧліны мӧд арктическӧй ворсӧмъяс. Кӧть кӧні сэсся эз нуӧдны локтан ворсӧмъяс, Коми век коляс медводдзаӧн. Миян том йӧзлысь шедӧдӧмъяс да республикаын «Движение первых» котырлы отсӧг пасйисны федеральнӧй тшупӧдын. Комиын восьтӧма 11 юкӧн, 300 первичка школаясын, содтӧд велӧдан учреждениеын, культураын да спортын. «Движение первых» активно развивается. Открываются первичные отделения в городах и районах. Все больше детей и молодежи нашей республики участвуют в проектах и мероприятиях «Движения первых», тем самым получая дополнительные возможности для развития и самореализации. Вдохновляюсь этим движением. Я живу им. Я Ме ола тайӧ движениеӧн, быд акцияӧ пырӧдча. Аслам школаын ме волонтёр. Ангелина Отева движениеын медводдза лунсянь. 10-ӧд классын велӧдчысь аслас ёртъяскӧд пӧртіс олӧмӧ профориентация серти ыджыд проект. И унджыкыс бӧрйис нин аслыс профессия. Та йылысь Ангелина висьталіс Юралысьлы. Владимир Уйба аттьӧаліс нывкаӧс. Первое — это потому, что мы ответственные, первые ответственные. Мы первые в учёбе, мы первые в спорте, мы первые в понимании, осознавании, что мы, вы первые. Следующая смена, смена, которая должна прийти для того, чтобы жить, развивать, приумножать богатство нашей великой Родины, Республики Коми. Таво «Движение первых» котырса том йӧз подулалісны, мый найӧ збыль медводдзаяс. Коми Республикалӧн сизим проект шедӧдіс грантъяс 6 миллион шайт дон. 400 сайӧ челядь волісны «Время первых» гожся сменаӧ. Ӧні бӧрйӧны «Движение первых» ӧтувмунӧмлы «Россия» международнӧй выставка-форум вылӧ 600 участникӧс. Юркарын воссис хоккейнӧй сезон. Коми Республикаса кубокӧн турнир сиӧма медводдза Юралысь Юрий Спиридоновлӧн 85 во тырӧмлы. Талун мача хоккей вӧсна и Владимир Уйба, сійӧ «Строитель» Сыктывкар клублӧн президент. Этим турниром мы открываем в Сыктывкаре очередной хоккейный сезон. Уверен, что он станет ещё одной яркой страницей в истории русского хоккея. Коми Республикаса кубок вӧсна вылыс лигалӧн командаяс кындзи ворсісны студентъяслӧн «Зыряне» сборнӧй да челядьлӧн кӧкъямыс дружина. Том хоккеистъяс Котлас, Архангельск, Мончегорск, Первоуральск, Киров, Королёвысь да, дерт, Комиысь. Я болею за «Строитель», потому что у меня там участвует сын, играет. И за «Зыряне» тоже, мы тоже с этой командой уже, как, ну, 2006 год играли ранее, как бы, и всё, у нас была команда. Сейчас его взяли в «Строитель», и получается, сейчас болею за «Строитель». Турнирлӧн бӧръя матчыс «Строитель» Сыктывкар венис Москваса «Динамо» кык клубӧс, вермис кубокын. Ни ӧтчыд эз ворссьы. «Строитель»! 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 Юралысь тӧждысьӧ и самбо вӧсна. Тайӧ вежоннас Комиысь спортсменъяс нуӧдісны Мелитопольын самбо кузя медводдза турнир. Урчитісны Россиялӧн самбо лун кежлӧ. Это первое такое масштабное соревнование. Тайӧ медводдза ыджыд ордйысьӧмъяс. Воліс 75 спортсмен Запорожскӧй да Херсонскӧй областьысь. «Единӧй Россиялӧн» регионса юкӧн нуӧдӧ Запорожьеса спортсменъяслы мастер-классъяс, судейскӧй семинар. Задача — выявить сильнейших спортсменов, также ребят наградить. Могыс аддзыны медся вына спортсменъясӧс, а сідзжӧ наградитны челядьӧс Юралысьлӧн торъя призъясӧн. Сегодня развитию самбо уделяется особое внимание. Этот вид спорта закаляет характер, учит стойкости, выносливости, развивает нравственные и духовные качества человека. История самбо тесно связана с историей России, историей побед. Анастасия Михайлова, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал.